Le, tukum 2020 ah April tha â ding ah Pathian ni nunung pen pen ahi tâk ziakin, mipite haw Pathian biakbûk a taikhawm in kikhawm khawm theilo leng le, Pathian thu ah kipawlkhawmna nei kit ding ti ahi ziakin, Pathian thu genkhawm ding, simkhawm ding ahi ziak un pauchapna hung nei masâng ka pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim ka biak uh leh ka bel uh pa Pathian, la hepina ziak ah gehen meidil ah um ding lai ngaidamna chang ah nangma kiang tung thei ding ah gitlo ngaidamna changte ka hi tâk ziak un, a masa tak in la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Kum 2020 April tha ah thiam ka chan a ning ua la thawkit a ni, ni lopi a nunung pen pen tiang in ka mau lei pui ta a, vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Khawvel gam um ka hi ziak un la chate haw mun khat ah hung taikhawm in, la min a kipawlkhawmnate neikhawm theilo leng un le, Hepa, nangma thute haw ka simkhawm uh, ka zilkhawm uh, ka khankhawm uh poimaw ahi ziakin, tuni'n la thu genkhawm ding leh simthakhawm kit dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bepcha ka gendaw a, ngaithadawkna tu chute haw leh zia media mangcha ngaithatute haw zosia hin le la thutak chu ahi bang tak he thei ding nang in panpi dingin la panpina ka hung don kit bawk uh ahi. Ka bil uh â ding bep hilo ah ka lungthim ngaituana tiang uh ei sâng danglam thei dingin la thu in nangma'n ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi in ti in, la panpina leh la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni Pathian thu a holim khawm le hin u tia ka doina Bible châng chu ahileh, Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 24na, châng 36 ah kipat a hin 39 tiang hi sim leng ka nuam a. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 24, châng 36 ah kipat a 39 hung sim ing ka. Zia ni leh hun ding chu kuama'n a he puau in, vansawlchâkte leh chapa'n le a he pua'n, ka Pa bep in ahi. Himaleh, Noa hun lai gual khan Mihing Chapa hungna ding chule hung hi ding ahi. Zia hun lai ah tuilêt masang ah Noa a kuang ah a lût ni tiang ah khan, a neu in a dawn u, a kichêngsak un a kichêng ui. Tui a hung lêt ah a hun chup mang masia kha, khawhelo in a um un, zia gual ma khan Mihing Chapa hungna ding chule hung hi ding ahi, a ti. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. I thupi ding ua ka hung têl, ka hung doi chu ahileh, Khristian hinkhua Lalpa um zing, tina lai hi tin uh, a pathumna ding ahi ta. Khristian hinkhua Lalpa um zing, gen kitna lai hi tin. Tu hun hi hun nunung ahi tai ti hi gen le ngai talo, i hetsa u ahi ta. Tulai hun umdante vang vang hi i vak ngaitua ahi chun, hun bei ding kuan cha hileh kilawm in a het thei ta. Mithiam leh mipil tamtak maite haw'n a buaipi uh chu bang a hem i ti leh, tu ah a hung tung ding tarik 29, tuni 26 ahi. 29, April tarik 29, kum 2020 ah hin, khawvel ah hin bang a hung um diam ti hi mipil mithiamte'n a la buaipi uh ahi. Tulai i gam ah natna a kithang bêk set ziak ah hin zia lamkai chu kuama'n he phalo gual in a ki umna chu mite'n, mipil mithiam tamtak ma'n a la buaipi ma ma ziang uh ahi. A bang chu i ziang taleh, ei Khristiante'n i het thei ding khat chu Jesu Khrista chu kotbul ah ding ahi tai. A hung kit ding ah kotbul ah um ahi tai ti chu het thei dingin a um ta ahi. Zia kotbul ah chu ding ta dinmun ah um gual in het in a um ta ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung kitna a keng chot git hi i het tei tei dingin doi um ka sa hi. Ganhing uicha ziang nangawn in bawn an, a pute keng chot git, a pite keng chot git leh midangte keng chot git a he khen thei a. Ahileh nang leh kei Khristian kiti chun, kitite hin i Lalpa Jesu Khrista hung kitna keng chot git hi i het theilo ding chu da um ma ma ding ahi. I het khen, i het guat ding ahi. I Bible châng vak simna, châng 36na chun, Zia ni leh hun ding chu kuama'n a he puau in, vansawlchâkte leh chapa'n le a he pua'n, Pa bep in a he, a ti. Zia ni leh zia hun leh ni ding chu kuama'n a he puau in, a ti. Zia hi Pathian hun tiam, Pathian ti hun genna hi mai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hun hetlo hi ei uh Khristiante â ding ah chu a buai um ahilo kei ding ahi. Bangtik lai in hung ziang leh le, bangtik hun ah hung ding hi ziang leh le, kisa zosa, i Khristian hinkhua Lalpa um zing ah, a hung kit phat phat leh ama tuak ziang thei ding ah kisa zosa i um zing ziang ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Mi khenkhatte'n a hun leh ni ding hetlo chu buai um a sau a. Zia chu ahilo ding ahi, ei uh Khristiante â ding ah a buai um ahilo kei ding ahi. Kisa zosa um zing ding hi mai ahi. I Lalpa Jesu Khrista a hung kit ni phat tak leh mun dik lo ah i um lo ding uh ahi. La nisin hinkhua mat dan kha ngaitua inla, Jesu Khrista hung kit tak leh ama kituakpi ziang ding ah la nopna mun ahi na em ti kha eima chiat i kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Jesu Khrista hung kit ni tak leh khoi lai tak ah la um lai tak in hung tung leh, ahiloleh bang la hi lai tak in hung tung leh la nuam em? Zia i nop dan tak ah chu tu hi a um hun chu ahi ta ahi. Jesu Khrista hung kit tak leh ka kituakpi ding ah chun zia gual hi ka um lai tak in kituakpi leng ka nuam hi ti gual ah chu i um hun hi ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible i sim lai tak ah hung leh i nuam em? Pauchapna i nei lai tak in hung leh i nuam em? I insung mite tawh maichâm i siam khawm lai tak in hung leh i nuam em? Ziate haw chu a bawl hun ahi tai ti hi i hetmil lo ding ahi. Ken, Khristiante, i Lalpa Jesu Khrista hung ni tak leh i um ding dan uh ka doi ma ma zing chu, i Khristian hinkhua Lalpa um zing ah i um lai tak ua kituakpi leh hin uh ka nuam. Zia ding ah chun ka hung doisak ma ma zing la hiu ahi, i hiu ahi. I Bible i sim ahileh, Peter thot nina bung 3 châng 10na khu i sim ahileh, i Lalpa Jesu Khrista chu jan ah gucha gual ah hung ding ahi dan a gen a. Hung sim ing ka, Peter thot nina bung 3 châng 10 ah chun, Himaleh Lalpa ni chu gucha gual in hung in a, ziaphat chuleh vante chu gitngai tak ah mangthai in, thilbulte le mei ah hâltui ta'n a, lei leh a sung ah thil kibawlte zosia, thil zosiate chu kângtum ta'n a, a ti. Lalpa ni chu gucha gual in hung in a, a ti. I Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding gucha gual ah hung ding a ti hin ei gen nuam chu bang a hem i ti leh, a hun ding hetlo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ahinla vak gen be nalai leu hin, guchate haw chun i in ah bang a hem a gûk sek uh? A gûk dingte haw chu khoi tak in a hawl sek uh em? Nin koina lak, ti chu dustbin haw lak in a gûk ding uh a hawl ngai pua a. A thiangtho, a man tam, a kihetukte haw chu gûk dingin a hawl sek uh, ziate haw chu a gu sek uh ahi. A leh Lalpa Jesu Khrista hung ding chu gucha gual ah hung ding ahileh, nang chu gûk tâk dingin la um na em? Nang gûk tâk dingin la um na em ti hi i kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. La Khristian hinkhua kha vak en pha ti. Jesu hung ziang ta leh gûk tâk ding hinkhua la mang na em? Lalpa um zing hinkhua la mang na em ti i kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Châng 37 a kipat ah 39 tiang i vak simnau ah chun, tuisâng let masang thu a gen a. Tuisâng let masang ah mite umdan a la gen a. Tuisâng let masang ah, Noah hun lai ah tuisâng let masang ah mite lungthim chu bang gual ahi em i ti leh, siatna'n a dim ahi, a ti ahi i Bible in. Zia chu i Bible in hun nunung rapture ding a nai tak leh, Jesu hung kitna ding a nai tak leh thil tung ding a ti a gente lak in leh a la pang tho kit ahi. Timothy thot nina bung 3na hi i sim ahileh, châng 1 a kipat châng 5 tiang i sim ahileh phatak cha nei genpiak a, vak sim ing ka. Zia hi he ta'n, ni nunung ate chun hun haksa tak hung tung ding ahi. Mite chu ama bep kihepite, dangka ngainate, kiphatsakte, lochalte, mi hosiat chingte, nu leh pa thumanglote, kipâkna châng helote, thiangtho lote, hepina pianpi neilote, kihochampi theilote, mi gensiat hatte, kisûm theilote, mi huhamte, phatna doilote, zuauhatte, thunung ngaitualote, kimisakte, Pathian hepi sâng ah ama kinoptelna ngaina zawte, pawlam bep ah Pathian ngaisak, himaleh a thilhitheina taksang lote hi hi ding ahiu. Zia gual mite chu kiheisan in, a ti. Zia tak ah hin ni nunung ah thil tung dingte, ni nunung ah thil hun tak leh mite um ding dan a gen a, zia a gente hi tawh Noah hun lai ah mite haw lunggel ah um dan chu a kibang chet a, tulai tak ah mite lunggel le zia gual chu hi tho ahi ti gen tam ngailo in i mu thei, i he thei uh ahi. I Bible in Noah hun lai ah tuilet masang ah mite chu, zia hun lai ah chun tuilet masang ah chun bang gual in a um em i ti ahileh, a neu in, a dawn un, a kichênsak un, a kichêng ui, a ti. Ahileh, zia nêk leh dawn leh kichêng leh kichêngsakte haw chu thil phalo ahi diam ti i ngaitua ahileh thil phalo ahi puai. Nisin hinkhua, i nisin hinkhua mat dan pangai chu zia chu ahi. Nelo dawn lo in sawtpi kidam zo lo ding ahi. Chuleh, kichêng lo ah chun Pathian thuthung subuting theilo dingte i hiu ahi. Ahileh zia Bible châng in ei zilsak nuam chu bang ahi em i ti ahileh, Noah hun lai ah mite haw chu tuilet masang ah chun zia tiang khêl, nêk leh dawn, kichênsak, khawvel nopchênna tiang khêl lam chu a ngaitua puau ti ei gen nopna ahi. Khawvel nopchênna, nêk leh dawnte bep kichên a nuam tak ah khawsakte bep chu i ngaitua khâk ahi chun suapite, ganhing sâng ah i phatchuamna um lo hi ding ahi. Ei mihingte hi Pathian in lul tak mai ah, man tam tak mai ei siamte hiu ti kihetmil lo ding ahi. Sam number 49na khu i sim ahileh i Bible in ei gen chian ma ma ziang a. Sam number 49 châng 20na khu i Bible lui zawk khu i sim ahileh, mihing za um ding ah siam ah um ah, hephalo chu ganhing a thi mangthai gual tabang bep ahi, ei ti ahi. Suapite, nêk ding, dawn ding, kichên dingte haw bep, khawvel nopchênna tiang bep i ngaitua ahi chun ganhing sâng ah i phatchuamnau um lo, i thupinau um lo, leh Noah hun lai ah tuisâng let masang ah mite tawh i kibatnau hi chet mai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia tiang bep ding ah chun Pathian in ei doi lo ahi ti i hetmil lo kei ding ahi. Pathian in i gen tâksa gual ah chun mihingte ama mêlpu ei siam a, lul tak mai ah thupi tak mai ei siam i hinau hi kihetmil lo ding ahi. Mihingte hi thupi tak mai in, lopi tak mai in Pathian in ei siam a, vansawlchâkte chung ah vaihawm ding tiang in le ei siam hiu ti i kihet ding uh ahi. Ziaziak ah chun tuni'n i Khristian hinkhua en chian thak i ti. Hun nunung lai hi ta. Mite haw chu Timothy thot nina bung thum i simna gual ah chun um gam ta leu le, nang leh kei i khuti lo ding ahi, i kiti nuam ahi. Eihaw chu Khristian hinkhua, Lalpa um zing hinkhua i mat ding uh chu doi um ma ma zing ahi. I Bible châng in Noah hun lai gual a ti ahi ziakin, suapite, tuni'n nang Noah hun lai gual ahileh nang chu long sung ah la um ta em, ahiloleh long pawlam ah um la hem? Nangma la kingaitua ding ahi. Long sung ah um la hi em, long pawlam ah um la hi em? Hukdam la hi tam, Khristian kiti kiti le chin le, hukdamna long ah chu lut la hi tam, ahiloleh hukdam hi nailo Khristian hinkhua mang mang zing la hi kha em? Rapture hileh nutsia um kha ding la hi. I kingaitua ding doi um ma ma zing ahi. Piangthak la hem, piangthak lo ti chu nangma la kingaitua ding, nangma la kidot ding ahi. Noah hun lai gual a ti ahi ziakin, Noah chu Genesis bung gukna lam khu i sim ahileh bang a kigen em i ti le, Noah chu Pathian tawh kivop zing a ti ahi. Suapite, Noah hun lai gual a ti ahi ziakin, Noah gual ah nang le Pathian tawh kivop zing, la Khristian hinkhua Lalpa um zing ahi na em? Noah chu Pathian tawh kivop zing ahi. Zia bep chu hilo in, Pathian in thu a piak zosia chu a ti gual gual in a sêm tai a ti ahi. I Bible in Genesis bung gukna châng 22na chun ei gen piak ahi. Pathian in thu a piak gual chun a bawl tai a ti ahi. Tuni'n Noah hun lai gual rapture ni ding a nai tak leh Noah hun lai gual ding ahi ziak ah chun, a mangthaite chu a mangthai ding hita leu le, nang leh kei Khristian piangthak cha i hiu ahi chun, Noah gual ah chun Pathian tawh i kivop zing na vem? Ahiloleh Pathian in bawl ding a tite haw chu i bawl na vem? Suapite, Noah in vang Pathian gen gual in a leng in a bawl ahi ti a kigen a. Tulai la Khristian hinkhua en ah, Pathian in bawl ding a ti panga lak ah chu pathum bawl ah pani bawl lo la hi kha em? Zia chule Pathian kipâk lo ding ahi. A bukim a ngai ahi. Naaman phak, zawlnei in sagi vei kidia ding, Jordan lui kidia ding, thiang ding a ti lai a khan, nga vei a kidia in a thiang puai, guk vei a kidia in le a thiang puai, a sagi veina'n a thiang bep ahi. Zia gual ah chun suapite, Pathian in bawl ding a ti, um ding dan ei tite haw chu i zui kha na vem? Noah hun lai gual ding ahi ziakin, Noah gual ah chun Pathian gente haw, Pathian ti dante haw chu i zui bukim na vem ti eima chiat i kidot ding ahi. I Khristian hinkhua hi, Khristian hinkhua Lalpa um zing, Noah gual ah Pathian tawh kivop zing, Noah gual ah Pathian thupiakte zui bukim i hi theina ding uh hin i mimal mal ua i kingaitua a, eima chiat i ki et ua, i Khristian hinkhua hi Lalpa um zing i hi a. Tuni hung hen lang, zing leh hung hen lang, zan leh hung hen lang, bangtik hin hung kit ziang ta leh le, kituakpi ziang ding ah kimansa um thei dingin a thu tawmchai genthâkteu chu Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta henla, i chan chun gen ing ke, kipak e.